بینندیل عزیز، ماشین ایره ده، وی وضعی داره، شله، ماشین نترس چه. لباس علی چی ده دویوم. جو سه لیرو. جو سه لیرو، تشله و بیره. دایی. دایی، باود وقت. مخام یه خو در برم. مانی نه؟ یا سی تینه بیر. خوبی؟ خوبی بابا؟ ها؟ نه؟ دیگه نه. بیا باش برش، بیا. بیا. بیا باش برش. ها خود. بیا خرما، بیا خرما. بیا. چی با ماشین؟ بگی نه نه. بگی درمش؟ بگی درمش؟ اینجا که نمی‌خواسته؟ ما بریم بو. تومور شهر نه بولی، تومور اینی شه. بینندیل عزیز، ماشین ایره ده، وی وضعی داره، شله، ماشین نترس چه بیا وا دومه ده، پیاده رن تا دومه تا مقدر بیا. چه بارون یا نه. ام آرکانه رن، ایرن تا مقدر بیا. اسی وزن جزه رو دیگه ایارم تا می‌یار کنه، باز هم امور بالا تا بیام. اینی هم هبده. مقدر اومد. سی مدینه، سلام. سلام، سلام. خوبی بابا، خوبی؟ سلام، سلام. مخی گاز زور ته، او پلاستیک چه ای دیوار با مو، چی بشه؟ گاز بالا یا. ای دیوار اینجا چیه؟ اینو خان برا فاطمه با همینو برا کپسول نیکون. تی تو همتی ناره. تی تو همتی؟ ها. خو تی تو همتی، فاطمه، کپسول تو بالا. کردی. بیننده‌ها، مقدر مشکل داره که لباسا چه سرون، سی که نپوشی شو که بی وادو من و هم ده. نه جا بابامه سرن، نه جا بابامه بیشتر دوست داشتم. لباس علی چی ده بیشتر دوست داشتم، خوشگل سرن. یعنی جمعی نخوبه؟ اینجا هم قشنگه. چه خبر؟ چی کنی؟ سلامتی. تو حالت بهتره بی؟ ایما هم بیتی خطرنایی ده آرکانه ورداشتیم ایما. حال مو خو بهتره بی. خدا را شکر. همی چه حالت خوبی، همی خوشه دی. بابانی. بابانی، سلام بیننده. سلام کو. مدینه. ها. بارون چه زی؟ ایگو یا برف بی، برف؟ ها؟ برف. برف نه، قبول چی نیست پاچما. حواسی که برف می‌کنه. ها. یه خورده میشه. بالا این نمیشه. اصلاً چندی مونه بود، اصلاً نخواهد بیا، اون بار تو نبی. خیلی رو چمری بیره. یعنی ایران ده خط نه، خط نه، دی بیرو هم تنو می‌تی. ده گرو خط نه، ده ده نیو. تو مو اصلاً ریخت پاش بد تو. نه حال داشتم جارو بزنم، خط نه چی بیره. ما تو مو تو چه؟ تو مو هم بد تو چی؟ بد تو چی؟ ای داد بیداد. به تو جدی هم اینه مدینه. چه کنی؟ زندگی ده یه خورده سخت. چه کنی؟ منی روستا و بی‌پیلی و بی‌اوضاعی، زندگی سخت. یا پیل داشتیم بالا تو راست بچردیم، هی نیومه میرو. والا یا پیل داشتم، می‌خواستم شهر تویی بسونم سی. یه زندگی خوبی داشته بو مدینه. ولی خوت بینی، دست بالمون خالیه. بارون بزنه، ماشین نیا بالا، ایما باید وا پا درین برین تا در تومو. آخه ده باید وا پا برین، وقتی ماشین ده بارون می‌زنه. بارون چه نیزنه خو، وا پا. بزنه خو هم هنوز دوباره باز همی زره که ماشین هم، باز با پا. یکی دیگه. نه، ای روستا رستوریه. به به، چه روستای زیبایی، به به، به به. زیبا هست، ولی امکانات خواهه، امکانات نیست. به به، بدون امکانات، به به، به به. چی باشه، چیزه، می‌تونه برو بالا، پس چه ضرر راسته. بابا، به به، به به. چه فایده؟ پمپیله، پمپیله، پمپ. گفتم از عاشقی نزن، دستی بر سرت بزن. مرضیه، تو چی کنی، مرضیه؟ نه، همه فیلم، دیگه چه جونه؟ رعنا، چه خبر؟ رعنا، باشه. تو، یا، چند دوست دارم. جو سه لیرو. جو سه لیرو، چه شلو بیره. مخواستم سفرات دانا، لباس دانا، کتی هم تو بده اون. اصلاً. چه خبر؟ جو سه رو دردی. هیچ افشار کار ندرده آورده. در فکر کنم خبرو نشوید. دست درد نکنه، دی باوری فیلمی که گرفتی. ممنونم از تو. ممنون. مخی گوش نبی. بیا. گوشنه هم بمون. دست درد نکنه. دست درد نکنه، یه فیلمبردار، یعنی چی می‌شمریه. دست درد نکنه. اوقدر ببره. دیگه ما هم فیلمبردار ناریم الان. الان ده خیلی اذیتی بود. فیلمبردار الان حقوقی خواهه، ما هم دیگه ناریم، بی‌نهایت اذیت. منو با پای دیگه می‌تونه برگردم. تا اونا نمی‌تونه. پیل بیری چطور راست چردون بالا دنی و میران. مامانی، من رازم پاکونی، حالا برو دی. بینندهٔ عزیز، مدینه ایره. حالا قبلاً سی تو گم، مدینه خوت توضیح به سیشو. چه؟ ایروم ورزی آرکان، بارون بی تون و بزه اومن پام بیز خرد، در زیون. مقدر، اینه باید این بزنی تا او از ایره ره. سیرو. وای، وای، وای. اوضاع چه سیشو چه. اوضاع، اوضاع دیمه، بارون بیومه نمیرو. وای. بیننده عزیز، خرابه، چی سی جایلو چقدر چه؟ خو، ما یه نفر بیننده شو به 40 سوال، هرچی دانش‌آموز بیه نیومنی ده تی مو. بعدش هم بچه‌بازی چرده. خو، بینندیل، دانش‌آموزا بام رفیق بین، همه‌شی اومنی بچه‌بازی کردن. بام راحت بیرن. ما کارشون نداشتم، گم خونه و خوتونه. سیرو. بابا، سیرو، سیرو. مقدر، ده چه خبر؟ شو سلامتی، همه‌چت سلامت بو. کو، گوشه تو اودا؟ ایرو او طرف اودا. ها، او طرف اودا و ای طرف هم توشه، سینازه در. خو، کت پیره اودا. جوجو، او برش رو. سیرو. خطری تو زیده. انا خطری بیه، فرودی برش نیچه بی. وای وای، که داشتیم رفتیم بالا تو درست چردی. مامانی درد دارم. مقدر پری چی چای بینو، درستی چه سی؟ همی خوم درستش چردم، عزیزم. خو درستش چردی. ها. بابا دردت، بابا. آرکانه داروش آوردم. یه خرده سرما خرده، ایما هم بالا بیم. ده. مامانی، ما که دردت. بیا. بیا. بشه بینندیل. نشستی، بالا بعد نشستی. نه، ایری نزیبه. والا، ایریز خبری نبی. هی، چه چی کنه؟ ما تا جار من راستی سه کورس خبرش تبرته. از ما دوست، چون من وقت نچردم، بروفم‌شو، تمیزشو کنم، اونو با تمیزشو کنم. مقدر، صبح بخیر. مقدر، برقا رفتنه. عزیزم، برقا زنه عزیزم. آرکان هم دیاره. هوا سرده. و در هم بارون شو خیلی زیده. تو مایه چی کنه مدینه. ای دا، آرکان. مامانی، سلام به بینندیل. بو دردت دما، دردت دما. بینندیل، آرکان شو خیلی، سرماش خیلی شو اذیت، اونجو تا بو سلام کن بینندیل، بو سلام کن. سلام کن، ما سلام کن. بو سلام کن. بوس بشو، بوسم بشو، بوسم بشو، بوس. بوس بره بینندیل. ها، بوس بره دردت. بوس بره؟ دا بوس بره. بیننده عزیز، تموم ای تو چیکنه، بینین ایرو. سیرو، تو چیکنه داخلی. از ما سقف بیجی چه سی، بیننده عزیز، ما چطوری ما ایچونه تو چیکنه. Oh my God, yes. سیرو. پیله، اولین بره بالا تو راست کنی. سه تو بارون چیزنه مه راستو. الان هم به عقل مورن، ذره هم به تو شل نچسی‌تر، بره نچسی‌تر بیا. سی جاهل ما ورتن تا الان، دوباره با هم از اول تمیزشو کنم. مقدر زی شسی شو چرده. آرکان ماما. ماما. ماما، هوا سرده، بره لای پتو. سی کرون کو. بیا، سی کرون کو. بیا، سلام بره بینندیل، سلام بره بینندیل. دا سلام بره. بیا، سی کن. بو بوس بشو، بو بوس بشو، بو بوس بوس بوس. همه ایم، نا سر گازه چای راست کنم. دا بیا، سی کو. نه، ماما. مدینه، آرکان فقط یک بولای. مریضه، همه با سرما. کرمت کرون، دا، کرون، دمنه. اگر بچه خیلی دا، کرون، دمنه. سی مامان، بیا واسه جای تا جمع چرده. سی ماما. مامانی بیا چای بخور، مامانی بیا. وای، سرد. بیا چای. ماما سردشه. میو، میو. بگو، بگو ما تفاوت بودم. خدا، پاک برو، بیا چای بخور. بگو تفاوت که من بودم. داخل بیا وایستم. داخل بی ایستم. آرکان، بده ها، آرکان، بده ها، آرکان، بده ها. ها، آرکان. جوجو دا. بوتی بیدی. تا بینم بخوری چای، او جمع برده. داخل مال بهتره، داخل مال بهتره نه، مدینه و کافه بدی، مدینه و ولی بره. والا ولی او سرده. ها؟ بعد جامه خیلی سرده و او. دستت درد نکنه مدینه. ایوان سرده و داشت. دو تا ریدی، ما که خندان میره. از این پاشنه سپا، ما نمی‌ریزی؟ نه؟ ها؟ ما سه کوچک چکنه. آرکان. دایی. دایی، باید رخش جارو فکنه. مدینه حالش بره. کمرش جای دی کنه. احتمالش کن. خم بیرم. آرکان هم یه هوا سرما خورده، حالش بره. خم هم یه گوشم عفونت کرده بی، به خاطر سرمای قهنو بی. اصلا یه گوشم، یه گوشم هم اینو بی، ولی یه دو روز بهتر بی. دو روزه گوشم خوبه. دکترم ندونم، دکتر رفتم، نوبت زدم، ولی خوب بی. یا. حالم بهتره، حالم یه کمی بد نیه، خرده سرماخوردگی مه بدنم هست ولی نه، خوبم. مدینه هم کمرش جای دی کنه به خاطر که رازه پای مجدال. دست درد نکنه، یا. اجدال روفی. محمد، ده مدینه برگشت، بیننده، دو بیننده نظر دادن که مقدر رو هونه منصور، هونه بوی مدینه زیاد وانیسو. محمد. ها، دیرم. واقعا دستش درد نکنه، چون خشو فهمسن، زری در خشو فهمسن. من یه کمی ها کم بگیرم، کم، یعنی اتفاقا او رو پابو بیرم. من همه هر چی غم خیلی کم بیرم. همون سیسه. هر چی خواهم پابو بیرم، هم می‌تره دیگه. ولی هونه خمو خیلی راحتم، خیلی خوب و سرحال و بگو و خند و مدینه. تمام برن کپسول من کورتیا رو مزاری. بهش آوردم، بزنش آوردم. فاطمه آوردش. دای نه، ماما، نیه. آبو می، خدای ده. تمام برن کپسول دارم و تمام. راست، آرکان. آرکان، بخواه تا اصلا خواب، بیا پیش ما یه دفعه عزیزم. نه، دای نه، بله می، نه، نه. نه. ها؟ تمام. دیگه ولوم بکن. تا بخواه، تا بخواه. سرما خرده، خواب. همه چی قلوبی ببینید. آوردیش؟ دست درد نکنه. می‌خوای بیا دوربینه بسو، تا من اینه بروفم. داروفم، ای خیلی دم داروفم، سر بوشکه بسه. متو هنه بیایی کشکلو آخ قرار ما در دیار. یواش، آرکان دیار نبو. سیل چوشا دیشو دوش مونه بالا آوردم. مخی چوش قشنگه. مدینه اوی. ها؟ بچی سینگان رو بگی تا آلی روی. ها؟ نه، نه. کوش بچه‌ی هزانه دی. ها، ما سیلش چردم، گم اینه مال منه. نه، اینه خ مال خمه، بالا اونه بردمش، ولی اینه اونو مال چیه؟ ایله نو مال، چه مدو دی که حالا دیمی؟ تا پرس کنم و دیم نه این کوشونه بورمش. بورم برمشو. نه ده او جفت چوش خوم دو شهر و پام بالا آوردم. چون او روزی که من لایپ تو بردین و هیچی و پام نبید، او رو بالا این نچردم پام. یه ثانی بری بی مدینه، بازم خدا رحمت. ها، رحم خون چه، رحم بتن چه. حتما خدا دوست مو داشت. ها. بیا، بیا، به اختا خوم بروفمش. ده زیاد کار سختی هم نیسته. نه، زنده. که یعنی چند مادربزرگ عزیزمه. ها؟ میگه کاشکی خوم و بیرمه تا روسری بچردمه سر، با کمک بکرد. دستش درد نکنه. هم قدر تعریفی کردی که مادربزرگ خوام با تو برم. ولی پس تو خواب بیارم. خیلی که من ایتان کار کنم. یا، نه، سیتن آباسه بیدی. یا، مخمی الان عوض روز، روز نو. هم قدر با میده. یا. میگه کاشکی رو بیرمه تا روسری بچردمه و کمک تو بچردمه. یه حرف، دستش خیلی درد نکنه. روحیه داوی ما، یعنی واقعاً مادربزرگ واقعاً دست درد نکنه. مادربزرگ واقعاً ما دوست داریم. امیدوارم که حالت همیشه خوب بو، همیشه سرحال بو، هیچ ناراحتی نداشته بو. از خداوند می‌خوایم که همیشه خود و خانواده محترمت سرحال، خوب، سلامت، ایته نبو. هر موقع که شما سلامت بوی، ما هم خوبیم، ما هم خوشحالیم. مقصه او جگاس زیاد او بیده. بیننده‌یا سی کنین. مدینه این جدات خونی. ها. اوش واقعاً عالیه ولی سرده. سی. اوش سرده، سیمو نخوبه، چه درختی شورو. یخی زنو. دست چشم نوردم. یه توی مه خیابون مه لردگون دیم مه شهر بی. ها؟ یه هونه 3 طبقه‌ای. پاپیل خنیسه. خیلی دلم خواست اونه بسونی که زندگی ما راحت بو، ولی قیمتش یه قیمتی بی که خیلی جیرونه مقدر. حالا دسته هونه دی. اگی کاشکی پیل بداشتیمه. خوش به حال اونش پیل داره مه شهر زندگی کنه. پخراس سلیمانی تا ایما بریم شهر زندگی کنیم. خدا هم سلامتی ما بده، ما هم. مدینه هیچ کس بی شوم خو نره. ها والا. دیدی همی دوست ما بیبی. او روزی که تا حال دو بی متقن. مگه من صبح تا میمیره. میگم خود مودی اصلاً دیگه ناراحت بیه. صدای متقد اینو بیان بی سپر رومر زنیر بیرون. همی الان هم مخدر روفش، مخدر دست درد نکنه. خیلی زحمت چشی. مدینه؟ تا برای این سرکی بالا. راستی گرای ته چی چه؟ چی کنه ها؟ تا یه خورده بتنیمش الان با اون آراشی ده فول کمیه بود. برای. آرکان خو خوی، فعلاً دیار نیبو. ها، و به در از زیر اون چه دیار بو، تون بیان انود دوباره نرندم اریجل. امیران خواب رومه. مدینه تامس کشونی رومی بخدا. مدینه بگی یا خدا. سیزره سته و بیده. نه رومش بیاد سر اومد. ساعت. باید اینه درست کنیم. ولی اون روز هوا شله می‌کرد. اچه باید اینه درست کنیم. فکر کنم برده تو بیان. زام نخورد، اون فکر کنم او مال متون. دیگه. خدا وکیلی نمی‌دونم، ولی زندگی ما خیلی خرابه. باید بریم بالا تو راست کنیم. مدینه بونه تو گرفته، به خدا من هم اوضاع مالیم خیلی خیته. من کارگری رفتم، کارگری هم باید بریم، رام هم گیرم نوم کار. به هر حال زندگیم خیلی خرابه. همه چی درستی ان‌شاءالله. و فقط امیدمو پیش خدایه و ایشا مهربونل، ایشا که با قلبی پر از طلا و همینطور مادربزرگ عزیز. سیر که تو سوراخ بی. مدینه خیلی اوضاعش خراب بی، دی خراب بی. ها. مادرتون هم برم. سیر کن. ای وای، ای وای. ما دل بستیم ای روستا، بیننده‌یل عزیز. ای روستا یعنی زمانی ما مو ای روستا چه دنیا میمه، دل بستیم به ای روستا. ولی ای روستا جای زندگی نیست. نی، واقعاً نی. ای روستا نه جای زندگیه، مدینه، و می‌گی که بریم یه روستای دیگه. حتی ای، همین توی که الان مثلاً ای برادر که بزرگتره. ولی دی تا ای خواهی دی او بوره. ولش، ولش رفت بالا من روستا، تو درست شده. اونو یه کم زرنگ‌تر هم بیدن، وضعسو بهتر بی، زرنگ‌تر بیدن، کارکن بیدن. مو ساده، خوم هرچی کاری کردم ایدام اونو. ولی اونو وارداشتن ره. و دی مه هم ایرو روستا موندم. داخل ای خونه، ای خونه هم هر لحظه ممکنه او بوره. تا بارون نیزنه، گم ای خدا بارون بزن. تا ایزنه هم ترسم. زهله دری بو. هم ترس. میا چی زهله دری مردم. می‌گم هونه ما او بره. یعنی حتی یه شرایط زندگی چیستون سخته، یه چیز هم یه نشون خطو دینی مدینه، رضی، من، جلال. بعدش مردم دی اومدن کمک کن. خب الان بالا تو راست کنی، نه بهتره؟ یعنی با کمک مردم بود. آیا ولی اما الان سر آسفالت خونه داشتم خوم، یا داخل شهر خونه داشتم، زندگی داشتم. مه ای بلا سرم نیومد. اصلاً ای بلا سرش نیومد. یا حتی اصلاً فرض مثال خوم یا بلا به سرم بیومد، بیمارستون، سریع سر آسفالت بیرم بیمارستون و حالم بهتره. می‌خواستیم مو کوچ برف زدیم. بله، بگو خدا را شکر برف زد. خدا را شکر. فقط ایمانه او نبره. ای خواست یه فیلمبردار بیشه دو تایی براندیمیش. نه، فیلمبردار نه، آها، زنده. فیلمبردار حقوق ایخواهی، ما الان زنده. می‌خوای یواش تو نرمونی. تو یه هم تو نکنه. یه ده تو تو می‌کنه. یه سیده قدیمیه، هنوز ما اینجاییم. یه روم نشا کاموشه. مخدر یه واش مسلم می‌ره چه ایره، اینه ردی پاکی. او سمت چه اور طرف، یعنی آشپزخونه حتی چه اور هم صبره. ای ایزگاه می‌کنه، بزن به توی طبیعی. نه مثل روحو. زورمه. مخم یه خورده در برم؟ نه، زنده. اصلاً، بله نشی. رنی زنم پاتو. تایه بزن کنم نیترمش. نه، عزیزم. شلال شلالم و شلال شرم فراخ کن چشم کار. دارم دارم پیکنی، بیدی کسونی پیکنی. ببرن ده. نگاه تموم شو بنزون. ده تموم نه؟ فقط ترسم تا دین داتا. اینه باز درست کنه. یا بینی رمسه شانو و ریا بوم رمز. ای بارون دارم. چند تا دارچوب بارون دارم. کاری بر همه نه. خیلی کاری بر. وای، اذیتی. کاشکی پیل بی‌داشتین تا توی راست بکردین بالا من روستا. وای. سهیل مه چای تموم می‌کنی، ما هم نخورین خو. وای. وای، دکان همه چی رو بگیر. سیرو؟ خراب، زندگی خراب. نوای پایانه. قرائیه جلات نه باله. تا منقله بیا تش شیار کنیم. ها، میری بشینی بندش. یه خورده گوشتی انجه وابش کنیم سی ظهرمو بخیر. موافقی؟ میره زحمت کشیده ما قدر. ما قدر، بیا دوربینه تا خوم ور کنم تشه. بیو. بده ارانه بیا بارشون، ایتایی بارشون. متوی، نفت ریزم دار تری کشکل، متوی. ای پوش در ناری. آتیشه درست کردم برات، مشکلی نه. Oh my God. ایستادی بعد، ایستادی. مخصه مرغل سیخ کنیم. دنیا سیخش خوبه. یه موجه نفشه، توی نفشه، زندگی بدأت. یه مرد می‌شه، یه نوع می‌گم، باشه، داشته. Ey, xweda, a cûnime bîsto, menişo, yedizî mehto, meni daxili killi. Ey, xweda, ey, xweda, a cûnime bîsto. سوی راست کنم و در بخریم، نون بخریم. مخیه که بیننده‌یل نظر دابی که دلمون سی مقدر تنگو بیده. نه خواهی چی بی؟ والا. واقعاً دستش درد نکنه. یا اون رکوش بیلی دونای چیش انگاه نظر دابی سی. دستش درد نکنه. گرم به زودی، گرم به زودی ایران، ایران دومه. واقعاً دست بیننده درد نکنه. مه دلم هیچ قدر دلتنگ نی بو، واقعاً دستش درد نکنه. نه، جایت خالیه، هم تا نیسی، عزیز. هیچ کی منه دوست ناره، او مین انگار یکی حسن. مگه میشه؟ یو بیا، بیا بتونه بشینیم بیا. بده الان چه باید کلاسی کنم بس هفته. مامان بیا. خیسی یو؟ بارون داری وقت بشه. آرکان دادی، آرکان بیا. مانیه. نمی‌ترسش می‌بیاره. آرکان بابا. بو بیا بیلش تا او مدینه. هی یو. می‌خوام کباب کنم. بیا، داره. مانیه. خیلی من ساله اونایی که مقوی موری شنید چای خری ها اوره کبابی بو. مامانی، ماما، هان کباب نسخته. هان کباب خری. ماما مجیده دی. آی باید هم قدری کف نه هم یو تاشون. بیا بغلم، بیا بغلم تا الان توی. سرش. مو، بابا، مو میتووی ولی انزون او منه زیار نی. بیو فعلا بیو شو. مو گلو وا گته. گته خوا بیا گوشت بخره. بگو بیو، بگو بیو گوشت بخر. باش، بگو بیو. گلو. مامانی باید ورشو کنه. خوش کو بیننده. چی خری؟ یه چی خری دا؟ بگو یو یو. چی خری مامانی؟ ره. ره داده دا. مازه بابا چای کنه. بگو بابا دست درد نکنه. هی بون گلو ره ایکنه. تموم ابراهیم، خو او لیمو بیار بریزم وینو. دست درد نکنه. ما گلو ره؟ آرکان. خب یه چند دونه تازه هم یه توی بریزم. ما بتونی سوسی نمانی. خود تعریف کنم مدینه. سری خوب داری. سری خوب داری. مدینه نداری. آخر فیلمبردار. ای مدینه موقعی که گشتیه، انگاری دنیا ندان. یاد داری عزیز. تو عزیز دلمی. بیننده عزیز، ما فیلمبردار نداریم. هیچ کی نیه فیلمبردار معرفی کنه، ولی فیلم نداریم چون میریم میشه. باشه خوب خوش بره. فیلمبردار زیاد هست، ولی حقوقی خوان زنده. ها والا، حقوقی بیاد. همچه خیلی هست. حقوقی که بریم مطابق. یا چند روز حتی. فیل برشتو خیال تو راسی چون بالا. چای سری بخری؟ یه راست کنی. بشو تابری. ریشون نداشت. بشی یه‌تا چای بخریم، بینندیل بیان چای بخریم. مامانی، مامان، بیا به بینندیل بگو، بگو فیلمبردار نداریم. آقا کو یکی تو ندیر اساسی خمونی کنه. دا دیری؟ مامانی به بینندیل چی نگوی دا؟ سلام بر بینندیل. آرکان. مامان، نگم سلام. Welcome. دا. چاش داری مامان، چاش داری. مامان کویا شدی؟ حاضر. هی بو چی کنی؟ ما اوما، ما اوما. هی با این که تون کنی. مامانی، کنی نمی‌تی کنی. آرکان عاشق توتیه. مانی نظم. گلو. کومه گلو؟ چی کنه مدینه؟ گلو. خدا صفا بخیر والا. ها؟ می‌خوای من یادم؟ نه عزیزم، بهتر بشن. خواهم چه بشه. ای دا. یا سی تونه دیده. چی میگه؟ بیا، بیا، بیا. آقا یه وارد این بره. بیا. بیا، بیا، بره. ما تبی و انا. مدینه هر چی بازی فایل بودوی. خب تو تیشت کمی دارم بشنو. دیگه بفرما دیگه. مدینه، آرکان اگه فقط ما بودوی نه خود روی دیار همس. بو در دل مثلا، تو ظرفل بشوری؟ تا ساعت تا باره بشو شو. اونه بشور کن. ای حسن دست درد نکنه، حسن اکنی میگه. بو در دل، بو درنه. نه خدا. تلویزیون تو قربانی کردم قشنگ. مدینه، نه خدا خیلی نفر. نه خدا روی، فقط اگه بوده.